Assalamu alaikum. Walaikum assalam, bado. Ze. Tui ahóre bazi? Añí Solimullar duan ota. Solimullar tu Resum bole din ki dodde za? Solimullar tu na? Há. Ogor ar bacot. Kella? Ita tu betalami ka bole. Oni ki? Gato su gomai na bái? Gari su gomai, ita hoto 700 tiya di den gori ati har 700 di kena tauda. Iba añí tare dilam na, ita añár loi abar en gofi ka hotá hoil na na. Há. Bazi añí hono añí hoido na, añí jani sao gari añí hoido na, mani tor loge añí bái, bái fudo hisabe. Mani añí tor lain suri na mari bái. Ikka ore hoite dai doa. Oi, eçe addúr ne tore dhake gamari aje goi. Eh, dhukai, concert buruzi balo giyói, ar gorte di. Oi, eçe bau dama zal bacce ne, maddai oi. O bazi, ara lali sai, ya, doro rafi, ara, tui kanla dua gor. Oni ki? Lali unta te 2 din jata nona bazi, honi ke daji na fari. Soya fari ke daji, 7 din. Oi, tore ki hoje karon na? Hosana. Solumulla labo, duanya Solumulla. Há. Ita lagbo mitar hañsi aní na bole. Há. Te ar uggwá asé sinir boska. Há. Te barwa fiañsor boska. Há. Oye kula hale. Kula hale 50, 500. Ris bandi tukuli suwa. Há. Te bade amu ju astowa. Há. Kula hale 800 tiya ne bazar. Há, 800 tiya ne bazar. Te bade go luar bacce ni sintu maile hukul da hada nila. Há. Buzon na? Há. Tora añí tiya hono no din do no bazi, añí khandar ma hoje tola hotá buzon na? Há. Añí gola dora manu hono gomani no. Há. Tole añí mane hotá hoide, so so duke kiya legi hoide, ba, añí asanor duba, dudo minut, dudo no sare, tu tala indila fetur, duro ne magir fora, añí le fora sabai, bala magir bua. Ita ara kengu jona modu mare, 2 mase mudu besi duke, jete magir boye, duro ne magir boye. Tu hotá, muno, muno. Eh, funnam, funnam. Ken muno tu ara hosana. Tori te majje bole. Are, dua gu samajje, gola simajje 12 mita di, añí tai bata no gori na. Eh. Tañí tar 500 mita hera añára lati aiyé de duniya mazé aiyé de lamor tu aiyé ar giya mamor sita. Hé. Ora aiyé hoide fun. Hé. Lona iye do ambe chil lobe ke fura diye fun na. Hé. Tañí bala gori hoide ba aiyé de gom asi añí tiya ani de. Bule tottu re tiya no lo, tottu Solumulla le, Abdurrahim le, Solumulla le. Sita le fete gori. Hé, lo magir hore bua, tottu le re. Abdurrahim ne hoide ite, magir bua ite lai, ite rai, ite lo paila mundu. Ite hoide mamor sita baza diyo aro. Usone bái go mamor sita asé de hala gori, lamba gori, tar sul mari gori. Hé? Ita bala di ita magir boye. Hé? Ze ken hote sodo ho. Añí no loi, itara loi de tor tiya. Añí tar tore tiya di de, tore sini de, añí lefa bore tiya di to. E, fosin daru tu fani ayer, fosin daru tu fani ayer. Ken no diya? Tui zodi foran thaki no moro sati ano dile añí hero longile no farai musim baram made. Ani ki? Oi. Oi, oi, oi. Añí zodi musim baram made. Ya hari. Hari no hari falan añí tar hari falan imde. Na tu mun na. Eh. Añí de hono hoja dale ya hari to kor. E Solumulla tu mobile ko dori falai. Solumulla tu mobile le añí jadi na duri abe sama buro manus kor mari wala ya mosa dala baji ki koi de. Ara abar manus ko surai de.